Rlong dah may, dah prân, dah mâm. Wah, luh, mâm he. Mâm sep, ba rlong. Uănh me ring lĕ ndơ i program păng tâm năk ke ma gĭt dăp. Ndơ prân rup, prân play spot, ndơ ăp ndơ ba đŏng ba. Gĭt ntai sa la rai ndơ bom gĭt oh kon lah pra. Dô i hộp păng i mhe. Hộp mhe. Sep. Khai may dô 400 dô. Gĭt. Dô i rup quay, dô i dak, dô i mâk păng. Păng ndơ i lanh, ba blŭm, puăn blŭm. Sông. Ndơ i dô kơ kŏ lĕ. Ndơ i dô kơ kŏ lĕ. Bol hơi ta ntoh may ñu dơ. Dơ klong. Dơ săk đen dih, nè. Dơ săk đen may. Dơ săk đen dih. Nè. Prân ba nè, ba luh dơ dih, ba gơnh ba nè. Dơ pun dơ radio, nè. Connect ba dơ. Nè, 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 dơ connect, nè, connect dih, pun dơ ba nè. Pun dơ speaker, nè, ba speaker. Tep, tep kloh rah wah. Full color, nè. You can. This is black and white document, so it's just black and white. But here, the test. Full color. They print picture too. Right here. Ren păng rlong print uănh mâm. No? This is us. A connect đa phone nô, ŭch tăng ma. Kê, ŭch tăng yơh. There's, yeah, they did have. Nê, ndơ ay pra tâm sŭ tŭ chuanh. Hŏ lôch. You think ƀưn gih is easy to me? It's worse ƀưn nê. Nê, vì là. Print picture. Print picture, anh nhà bê ta nhim krao, krao, krao. Picture đam bol nê. Nhơ, padam. Ê, lah dơ ê sen anh lah ôi nơ, dơ lah mbar kơ kăt. Nê năm Christmas ta hiu, ta pô âm hiu mbar mê trên ta ê, ai tâu nơ nhim lah, quak quak, ngăn nhẹ lah. Thek, thek, thek. Ê, mà huynh, you know, mà huynh lo sen là nè. Tơm lah dơ mât phun dơ. Blŭm pan blŭm. Chơn dơ i bre ngkat kŭt ta pat, na pamôh kunh, kiah tăng yin sŭk tâm sŭk hiu đăm sŭk dŭl mê. Bat klăp, kat klăp. Tưh mbrâm ma uănh. Ndôs bơh. Ăn ndôs tâm đăm nè, bao. Ndôs thu sa hinh. Anh làm cái sao quay mà làm thiên tai cái này. Kơt keh ndơ huy huêt. Alam. Ndơ sông Trần mà. Ừ. Ndơ. What the hell? Ndơ ta. Ôi, ôi, ñu ta mâu. Ai rup kơ nê ta. Chơ lăp thăp